أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه، حمدا يكون لحقه قضاء ولشكره أداء وإلى ثوابه مقربا ولحسن مزيده موجبا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين المظلومين، ولعنة دائمة باقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، ومنهم من قضى نحبه، ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا. صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللہ تعالیٰ کٔرِنَس رحمت تہٕ مغفرت۔ جنت الفردوس کٔرِنَس عطا۔ قبر کٔرِنَس پُر نوٗر۔ تمام سہو و خطا کٔرِنَس معاف۔ شفاعتِ محمد و آلِ محمد کٔرِنَس نصیب۔ لواحقینن کٔرِنَس صبرِ جمیل عطا۔ سٕنٛدِ ایصالِ ثواب خٲطرٕ پٔرِو حضرت سید الشہداء امام حسین علیہ السلام بآوازِ بلند اکھ صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. یِمن افرادن یِم پننہِ زندگی ہُنٛد اکھ مقصد نِتھ، اکھ مقصد ہٮ۪تھ برونٛہہ کُن چھِ پکان تہٕ ییٚمہِ دُنیا چھِ نیران، مثلِ یۆہَے مرحوم، تِمن متعلق چھُ اللہ تعالیٰ سورہ احزابس منٛز ونان، من المؤمنين رجال، مومنینن منٛز چھِ کینٛہہ مرد آسان، صدقوا ما عاهدوا الله عليه، یہِ تِمو عہد چھُ آسان پروردگارس سۭتۍ کوٚرمُت، تِم چھِ سُہ پوٗرٕ کران۔ اللہ تعالیٰ یِمن خٲطرٕ ونان، یِم چھِ تِم رجال، یِم چھِ تِم مرد، یِمو اللہ تعالیٰ سٕنٛد سۭتۍ پننِس عہدس وفا کوٚر۔ ومنهم من قضى نحبه، مگر یِمن منٛز چھِ أڑۍ یِم دُنیا درٛامٕتۍ، تِمو چھُ پنُن وقت پوٗرٕ کوٚرمُت۔ ومنهم من ينتظر، مگر أڑۍ چھِ یتھ دُنیاہس منٛز، تِم چھِ منتظر، تِم چھِ پرٛاران۔ تِم تہِ کرن پنُن وعدٕ پوٗرٕ، تِم تہِ کرن پنُن عہد پوٗرٕ۔ وما بدلوا تبديلا۔ یِمو چھِنہٕ پننِس اتھ عہد و پیمانس منٛز، اتھ وعدس منٛز کانٛہہ تبدیلی أنۍمٕژ۔ یِم چھِ پننِس وعدس پٮ۪ٹھ قٲیِم۔ بس اللہ تعالیٰہن ووٚن، من المؤمنين رجال، مومنینن منٛز چھِ کینٛہہ رجال، رجل گوٚو مرد۔ مومنین چھِ سٲری مردٕے یا مومنات چھِ۔ مگر یہِ مرد مطلب گوٚو سُے مرد یُس پننِس قولس پٮ۪ٹھ پابند آسہِ، سُہ مرد، جوان مرد ییٚمِس چھِ وَنان۔ یِتھ پٲٹھۍ خیبرس منٛز ترٛیٚیہِ دۄہہٕ پتہٕ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمن علم دِژ امیر المومنین علیہ السلامس، پتہٕ دوٚپُن، پگاہ لأعطين غدا راية رجلا كرارا غير فرار، پگاہ دِمہٕ بہٕ تٔمِس مردس، پگاہ دِمہٕ بہٕ تٔمِس یہِ علم، یُس رجل آسہِ، کرار آسہِ، غیر فرار آسہِ، تٔمِس دِمہٕ بہٕ۔ نتہٕ ٲسۍ نا مرد گژھان، کالہٕ تہِ گٔے نا مرد، امہِ برونٛہہ تہِ گٔے مرد، مگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم دوٚپ، پگاہ دِمہٕ بہٕ أکِس مردس۔ یِتھے پٲٹھۍ اللہ تعالیٰ ونان، من المؤمنين رجال، لوٗکن منٛز، مومنینن منٛز چھِ کینٛہہ مرد آسان، مرد آسان۔ صدقوا ما عاهدوا الله عليه، یِمو پنُن عہد پوٗرٕ کوٚر، خدایس سۭتۍ یُس عہد اوس سُہ کوٚرمُت۔ پس یِمن رجال، یِم جوان مرد چھِ، یِم خیبری ہِوۍ مرد چھِ، یِم چھُ اللہ تعالیٰ دۄن حِصن منٛز تقسیٖم کران، دۄن قٕسمن ہٕنٛدۍ ونان۔ اکھ ہسا گٔے تِم، یِمو پنُن وظیفہٕ انجام دیُت تہٕ ییٚمہِ دُنیا درٛایہِ۔ دوٚیِم گٔے تِم، یِم پنُن وظیفہٕ انجام چھِ دِوان، تِم تہِ چھِ منتظر، وما بدلوا تبديلا۔ کٲنٛسہِ چھِنہٕ پننِس عہدس منٛز تبدیلی أنۍمٕژ کینٛہہ۔ بس، اللہ تعالیٰ سُنٛد ارشاد چھُ، مومن اکھ چھُ وظیفہٕ دار مومن، متعہد مومن، اکھ ذِمہٕ دار مومن۔ مومن چھُ آسان ہمیشہٕ اکھ ریسپانسِبل، اکھ ذِمہٕ دار، تعہد وول۔ کُنہِ کامہِ خٲطرٕ، تٔمِس ہدفہٕ بغٲر چھُنہٕ سُہ آسان کینٛہہ۔ مومن چھُ متعہد، تعہد چھُن کوٚرمُت اللہ تعالیٰ ہس۔ اتھ عہدس پٮ۪ٹھ چھُ مومن قٲیِم۔ تہٕ زندگی ہٕنٛدِس أکِس أکِس لحظس منٛز چھُ آسان مومن پننِس خۄدایہِ سٕنٛدِس سۭتۍ وعدٕ کٔرمٕتِس تتھ عہدس تہٕ تتھ وعدس سُہ پابند۔ یہِ عہد کُس چھُ؟ یہِ عہد چھُنا سُے، "الم اعہد الیکم یا بنی آدم ان لا تعبدوا الشیطان وان اعبدونی، ھذا صراط مستقیم۔" یہِ چھُنا خۄدایس سۭتۍ عہد کوٚرمُت؟ یِہوے چھُ یُس عہدس پٮ۪ٹھ روزِ، یُس عہدس پٮ۪ٹھ وفا کوٚر، یُس پننِس وعدس وفا چھُ کران، یتھ زندگی ہٕنٛدِس أکِس مقصدس نِتھ برونٛہہ کُن چھُ پکان، یِمنٕے خٲطرٕ چھُ اللہ تعالیٰ ونان، "ھذا صراط"، یِمے چھِ آسان سیٚزِ وتہِ پٮ۪ٹھ، یِمے چھِ صراط مستقیم۔ یِم چھِ پننِس وعدس پٮ۪ٹھ قٲیِم، وفادار چھِ پننِس عہدس، پننہِ دِلہٕ سۭتۍ، پننہِ زبانہِ سۭتۍ، پننہِ جسمہٕ سۭتۍ، پننیو اعضاء و جوارحن سۭتۍ، پننہِ اتھٕ سۭتۍ، پننیو کھۄرو سۭتۍ، پننہِ زبانہِ سۭتۍ، پننہِ ہر أکِس حرکت سۭتۍ، پننہِ ہر أکِس عملہِ تام، ہر أکِس فعلہٕ ذٔریعہٕ چھِ یِم اللہ تعالیٰ سۭتۍ پننِس عہدس یُس کوٚرمُت چھُ آسان، تتھ چھِ آسان پابند ہر چیٖزٕ سۭتۍ۔ یِم مومن، یِم رجال آسن، یِمن چھِ یِہے اکھ خصوٗصیت۔ یِہٕنٛز فِکر، یِہُنٛد اندیشہٕ، یِہٕنٛز قلم، یِہُنٛد زبان، یِہُنٛد لیکھُن، یِہُنٛد پرُن، یِہُنٛد تقریر، یِہٕنٛز تحریر، یِہٕنٛز عمل، سۄ چھِ آسان تمے وعدس مطابق یُس وعدٕ یِمو پننِس پروردگارس سۭتۍ کوٚرمُت چھُ آسان۔ أمِس مرحوٗمس تہِ اوس اکھ عہد تہٕ اکھ پیمان ہیٚتھ پننہِ زندگی منٛز ابتدا پٮ۪ٹھ ٲخرس تام۔ سُہ کُس عہد اوس؟ سُہ عہد اوس سُے خۄدایہِ سُنٛد عہد۔ سُہ عہد اوس سُے پننِس امامس امیر المومنین سُنٛد عہد۔ سُہ عہد اوس پننِس تٔمسٕے امام سُنٛد عہد، ییٚمہِ سٕنٛدِ امام سٕنٛدِ خٲطرٕ أمۍ پوٗرٕ زندگی وقف کٔر، سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ بس ییٚمہِ ساتہٕ تٔمۍ سٕنٛدی خٲطرٕ آسہِ، ییٚمہِ ساتہٕ تٔمۍ سٕنٛدی خٲطرٕ ہر کانٛہہ عمل آسہِ، یہِ عمل چھُ صدقہ جاریہ بنان۔ یہِ چھُ روزان تٔمۍ سٕنٛدِ مرنہٕ پتہٕ تہِ جٲری۔ یہِ چھُنہٕ ختم گژھان کینٛہہ۔ انسان چھُ ییٚمہِ دُنیا نیران، ظٲہِرن چھِ أمِس قبرِ منٛز ترٛاوان، ظٲہِرن چھِ أمِس زٔمیٖنس منٛز ترٛاوان، ظٲہِرن چھِ دپان، "یہِ نسا چھُنہٕ وۄنۍ"، مگر یہِ چھُ آسان توتہِ تہِ زِندٕ۔ یہِ چھُ آسان پننیو تحریٖرو ذٔریعہٕ، پننہِ تقریٖرو ذٔریعہٕ، پننہِ عملہِ ذٔریعہٕ چھُ آسان وُنہِ دُنیاہس منٛز زِندٕ۔ أمۍ سٕنٛز عمل چھِ آسان أمِس ثواب واتناوان پننہِ قبرِ تامَتھ، تِکیٛازِ یہِ عمل أمۍ سُنٛد چھُ آسان صدقہ جاریہ۔ یِمنٕے مُتعلِق چھُ اللہ تعالیٰ ونان قرآنِ مجیٖدس منٛز، "فَلَنُحْيِيَنَّهُمْ حَيَاةً طَيِّبَةً"، یِمن افرادن چھِ أسۍ دِوان حیاتِ طیبہ، یِمن چھِ أسۍ پاک تہٕ مُقدس زِندگی دِوان۔ یتھ دُنیاہس منٛز تہِ چھِ یِہٕنٛز زِندگی پاک تہٕ مُقدس آسان، ٲخرتس منٛز تہِ چھِ یِمن یِہوے زِندگی پاک تہٕ مُقدس زِندگی آسان۔ بس أمِس مرحوٗمس تہِ اوس اکھ عہد، أمِس تہِ اوس اکھ پیمان، أمِس تہِ اوس اکھ وعدٕ۔ سُہ وعدٕ کیٛاہ اوس؟ سُہ وعدٕ اوس پننِس مولا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سۭتۍ۔ کُس حض وعدٕ؟ امام حسین علیہ السلامن چھُنا کربلاہس منٛز اسہِ سارنٕے ووٚنمُت، کیٛاہ چھُن ووٚنمُت؟ "هل من ناصر ینصرنا"، چھا کانٛہہ یُس مےٚ مدد کرِ؟ تُہۍ کمہِ ذٔریعہٕ کٔرِو مدد؟ أمۍ کمہِ ذٔریعہٕ کوٚر مدد؟ أمۍ کوٚر پننہِ تحریرٕ ذٔریعہٕ، پننہِ تقریرٕ ذٔریعہٕ، پننہِ اندیشو ذٔریعہٕ، پننہِ فِکرِ ذٔریعہٕ، پننہِ ذہنہٕ ذٔریعہٕ، پننہِ لیکھنہٕ ذٔریعہٕ، پننہِ وننہٕ ذٔریعہٕ، پننہِ زبانہِ سۭتۍ کوٚرُن یہِ عہد پوٗرٕ۔ ہمیشہٕ اوس امام حسین علیہ السلامس لبیک ونان۔ امام حسین سٕنٛز یہِ صدا، "هل من ناصر ینصرنا"، أکِس فردٕ سٕنٛز یورٕ ونُن لبیک، مختلف طریقو لبیک ونُن، تہِ چھُ تٔتھۍ عہدس سۭتۍ وفا یُس امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام سُنٛد عہد چھُ۔ توے ییٚمہِ ساتہٕ اکھ شٲعر، ییٚمِس ناو اوس دعبلِ خزاعی، یہِ ییٚمہِ ساتہٕ آو، ییٚمہِ ساتہٕ یِوان اوس، آو نہٕ ہمیشہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ تہِ یِوان اوس، امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛدِس دورس منٛز اوس یہِ شٲعر، مرثی گو، یہِ ذٲکِر، ییٚمہِ ساتہٕ تہِ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سٕنٛدِس خدمتس منٛز اوس یِوان، امام رضا علیہ السلام اوس أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ جاے بناوان۔ جاے اوس أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ بناوان۔ پتہٕ اوسُس جاے ترٛاوان، پتہٕ اوسُس بیٚہناوان۔ پتہٕ اوس امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام أمِس مرحبا ونان، ویلکم ونان۔ کِتھ پٲٹھۍ اوس ونان؟ "مرحبا بناصرنا"، مرحبا ٲسِن سٲنِس مددگارس۔ یعنی أمِس ذٲکرس، أمِس شٲعرس، أمِس مدح ونن وٲلِس اوس ونان، "ژٕ چھُکھ سون مدح کرن وول، ژٕ چھُکھ، مرحبا ٲسِن ژےٚ مدد کرن وٲلِس۔ ژٕ ہا چھُکھ اَسہِ اہلِ بیتن مدد کران۔" یۄس امام حسین علیہ السلامن کربلاہس منٛز مددٕچ ندا ٲس دِژمٕژ، ژٕ چھُکھ تتھ لبیک۔ توے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام أمسٕے دعبلس ونان، "ارث الحسین"، اے دعبل، مرثی آس ونان امام حسینس کُن۔ مرثی آس ونان، مرثی آس پران، مرثی آس ونان، مرثی آس لیکھان۔ "فانت ناصرنا ومادحنا ما دمت حیا"، تِکیازِ ییٖتِس کالس ژٕ زِندٕ چھُکھ، ییٖتِس کالس ژٕ زِندٕ چھُکھ، "ما دمت حیا"، ییٖتِس کالس ژٕ زِندٕ چھُکھ، ژٕ ہا چھُکھ سون مدح کرن وول، ژٕ ہا چھُکھ سون مرثی پرن وول، ژٕ ہا چھُکھ سون مدد کرن وول۔ ژٕ چھُکھ مدح کرن وول تہِ، ژٕ چھُکھ مدد کرن وول۔ پتہٕ چھُس اکھ چیٖزا ونان، بس قربان اتھ أکِس جملس۔ دپان چھُس، "فلا تقصر عن نصرنا ما استطعت"۔ دپان چھُس، ییٖتِس کالس ہمت چھے، ییٖتِس کالس کھڑا چھُکھ، سٲنِس نصرت کرنس منٛز کٔرۍ زِ نہٕ کٔمی۔ ییٖتِس کالس زِندٕ چھُکھ، تیٖتِس کالس کٔرۍ زِ سٲنۍ نصرت۔ ییٖتِس کالس زِندٕ چھُکھ، تیٖتِس کالس ٲسۍ زِ سون ذِکِر کران۔ مرنہٕ کِس دمس تام کٔرۍ زِ سون ذِکِر، یِہے گٔے سٲنۍ نصرت۔ ییٖتِس کالس اللہ تعالیٰ ہن ژےٚ ہٮ۪کتھ چھے دِژمٕژ، ییٖتِس کالس اللہ تعالیٰ ہن ژےٚ توانٲیی چھے دِژمٕژ، یہِ کیازِ چھُ نصرتِ اہلِ بیت؟ یہِ کیازِ چھُ نصرتِ امام حسین یہِ وَنُن؟ تِکیازِ یہِ چھِ عاشوٗرٲیی تہذیٖب یۄس چھِ، تَمہِ کہِ بقاوُک اہم سبب چھُ یِہوے۔ تہذیٖبِ عاشورہ اگر أسۍ زِندٕ چھِ، کَمہِ سۭتۍ چھُ؟ یِموٕے ذٲکرو سۭتۍ چھُ زِندٕ، یِموٕے مدح خانو سۭتۍ چھُ زِندٕ، یہِ ذِکرِ حسین سۭتۍ چھُ زِندٕ۔ کربلُک پیغام اگرے اَز زِندٕ چھُ، کَمہِ سۭتۍ چھُ؟ اَمے سۭتۍ چھُ۔ أمۍ سٕنٛز کٲم کیٛاہ چھِ؟ أمۍ سٕنٛز کٲم چھِ نا اہلِ بیتَن ہٕنٛدۍ فضٲیِل تہٕ مصٲیبو سۭتۍ دُنیا معطر کرُن۔ أمۍ سٕنٛز کٲمٕے چھِ یہِ۔ أمۍ سٕنٛز کٲمٕے چھِ خاندانِ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سٕنٛدٮ۪ن مجلسن گرم کرُن۔ أمۍ سٕنٛز کٲمٕے چھِ یہِ، مومنیٖنن ہٕنٛدۍ یِم عاشقانہ اشک آسن، تِم یِمن أچھو نِش جٲری کرٕنۍ۔ چھِ أمۍ سٕنٛز یہِ کٲم۔ توے چھِ ائمہ معصومیٖن علیہم السلام یِمن ذٲکرن تقدیٖر کران، احترام کران، یِمن صلہ دِوان، یِمن انعام دِوان، یِمن حوصلہ افزٲیی کران، یِہنٛدِ خٲطرٕ دعا کران، یِہنٛز فضیلت بیان کران، یِہُنٛد مقام بیان کران، یِہُنٛد مرتبہٕ بیان کران، یِہنٛدۍ ثواب بیان کران۔ یہِ چھُ ییٚتہِ ونان شعر، یہِ چھُنہٕ ییٚتہِ شعر ونان، یہِ چھُنہٕ ییٚتہِ لیکھان، یہِ چھُنہٕ ییٚتہِ پران۔ أکِس ذاکرِ اہلِ بیت سُنٛد مجلس چھُ، یُس ہمیشہِ ذِکرِ حسین اوس کران۔ آز چھُ أمۍ سٕنٛز مجلس، آز چھُ أمۍ سٕنٛدِ ایٖصالِ ثوابٕچ مجلس۔ آز آسن أمۍ سٕنٛدِ ایٖصالِ ثوابٕچہِ مجلس منٛز تہِ اہلِ بیت آمٕتۍ۔ تِکیازِ یہِ کلام چھُ تِمن تام واتان۔ ایرانس منٛز اوس اکھ شاعر محمد، سید محمد حسین، ییٚمِس ونان چھِ اُستاد شہریار۔ اُستاد شہریار۔ اکھ بوٚڑ بار آیت اللہ مرجع تقلید اوس قُمس منٛز، أمِس ناو اوس آیت اللہ سید شہاب الدین مرعشی نجفی۔ أمِس گوٚو نہٕ زیادٕ کال گُزریمتِس، یُس 1990 منٛز گُزریو۔ 30 ؤری گٔے أمِس گُزریمتِس۔ اکھ بٔڑ بار لائبریری چھِ قُمس منٛز أمۍ سٕنٛدے ناوٕ سۭتۍ، أمۍ چھِ پانہٕ بنٲومٕژ۔ ییٚتہِ دُنیہٕکۍ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ خطی نسخہٕ چھِ آمٕتۍ تھاونہٕ۔ آیت اللہ مرعشی نجفیَن وُچھ اَکہِ راتہٕ اَکہِ شبہٕ خواب۔ ییٚلہِ صُبحٲے بیدار گوٚو، شیٚچھ سوٗزُن شہریارس، تِکیازِ یہِ شہریار اوس نہٕ تِمن دۄہن مشہوٗر وُنہِ گوٚمُت، یہِ شٲعر اوس نہٕ وُنہِ مشہوٗر گوٚمُت کینٛہہ، أمِس اوس نہٕ زانٲنی۔ مگر آیت اللہ مرعشی صُبحس ییٚمہِ ساتہٕ ہُشار گژھان، یہِ چھُ شہریارس شیٚچھ سوزان، شہریار چھُ تبریزس منٛز آسان، آیت اللہ مرعشی چھُ قُمس منٛز آسان۔ شہریارس ییٚمہِ ساتہٕ مرعشی نجفی سُنٛد خط چھُ واتان، یہِ پیغام چھُ واتان، یہِ چھُ اَمے دۄہ نیران سکرات واتُن۔ مگر یہِ چھُ آسان اَتہِ سونٛچان، ہے، مےٚ نے چھُنہٕ کانٛہہ زانٲنی، یہِ آیت اللہ مرعشی نجفی کیٛازِ چھُ مےٚ پیغام سوزمُت؟ ییٚمہِ ساتہٕ ووت آیت اللہ مرعشی نجفی سٕنٛدِس گرس منٛز، اَتہِ ٲسۍ واریاہ نفر بِہِتھ۔ آیت اللہ مرعشی نجفی تہِ اوس کیٛاہ تام کران، اَکہِ لٹہِ پیٚیہِ أمِس نظر أمِس شہریارس پٮ۪ٹھ، آیت اللہ مرعشی نجفی ووٚتھ تھوٚد۔ دوٚپنس، "شہریار چھُکھ ژٕے، مَلے یوٗرۍ۔" روٚٹُن کوٚرنس نالہٕ موٚت۔ یہِ چھُ عجیٖب، دَپان، مےٚ نے چھُنہٕ کانٛہہ زانٲنی، یہِ کِتھ پٲٹھۍ چھُ مےٚ زانان؟ مرعشی نجفی چھِ أمِس دَپان، "بیٚہہ، ژےٚ چھےٚ تہٕ کانٛہہ نظم، ژےٚ چھےٚ تہٕ کانٛہہ غزل ؤنمٕژ، علی ای ہمای رحمت، تو چہ آیتی خدا را، کہ بہ ماسوا فکندی ہمہ سایۂ ہما را؟ ژےٚ چھےٚ امیر المومنینس خٲطرٕ یہِ غزل ؤنمٕژ؟" شہریارن کوٚر تعجب، دوٚپنس، "ہتہٕ، یہِ چھِ مےٚ اوترَے لیٚچھمٕژ۔ یہِ چھَنہٕ مےٚ آز تام کٲنٛسہِ ہٲومٕژ کینٛہہ، آز تام کٲنٛسہِ بوزنٲومٕژ کینٛہہ۔ ژےٚ کَتہِ چھے پَے؟" دوٚپنس، "مےٚ وَن دقیٖقن ژےٚ کَر لیٚچھ؟ مےٚ وَن اَصٕل پٲٹھۍ ژےٚ کَر لیٚچھ؟" دوٚپنس، "مےٚ ٲس 3 دۄہ برونٛہہ، 4 دۄہ برونٛہہ، رٲژ ہِنٛزِ 3 بجہِ، تقریباً آسہٕ رٲژ صُبحَس 3 بجےمٕژ۔ تَمہِ ساتہٕ حض اوس مےٚ امیر المومنین سُنٛد عشق یوٗتاہ والہانہ آمُت، مےٚ حض لیٚچھ یہِ غزل امیر المومنین سٕنٛز 3 بجہِ رٲژ ہٕنٛز۔" دوٚپنس، تٔتھۍ راتَس منٛز اوسُس بہٕ راتَس ہُشارٕے۔ بہٕ اوسُس نمازٕ پران، نوافل پران، نمازِ شب پران، توسلات کران۔ توسل پتہٕ مونٛگ مےٚ خۄدایَس۔ نمازِ شب پتہٕ مونٛگ مےٚ خۄدایَس۔ دوٚپُس، "خۄدایا، آز ہاوتن مےٚ پنُن کانٛہہ ولی، پنُن کانٛہہ خاص بندٕ ہاوتن مےٚ خوابس منٛز۔" خواب وٕچھُم، پنُن پان وٕچھُم مسجدِ کوٗفس منٛز۔ مسجدِ کوٗفس منٛز اوسُس بِہِتھ۔ برونٛہہ کنٮ۪تھ اوس حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما۔ امیر المومنینس أنٛدۍ أنٛدۍ ٲسۍ اصحابن ہُنٛد جُرمُٹ۔ أتھۍ اصحابن ہٕنٛدِس جُرمُٹس منٛز اوس امیر المومنین۔ دوٚپُس، "مےٚ چھنہٕ پَے، یِمن منٛز آسہِ ہا سلمان، یِمن منٛز آسہِ ہا ابو ذر، یِمن منٛز آسہِ ہا مقداد، یِمن منٛز آسہِ ہا مالک اشتر، یِمن منٛز آسہِ ہا محمد ابن ابو بکر، یِمن منٛز آسن یِم۔" مےٚ پرزنٲے نہٕ، مگر اصحابس ٲسۍ واریاہ۔ اَکہِ لَٹہِ ہسا أنِکھ شٲعر، عربی شٲعر أنِکھ، فارسی شٲعر أنِکھ، واریاہ زبانہِ ہٕنٛدۍ شٲعر أنِکھ۔ تِکیٛازِ مرعشی نجفی اوس عربی زانان، سُہ اوس فارسی زانان، سُہ اوس نہٕ کٲشُر زانان۔ شاید ما سُہ کٲشُر کانٛہہ تہِ کانٛہہ ووٚنُکھ۔ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام چھُ سارنٕے شٲعرن، سارنٕے ذٲکرن پٮ۪ٹھٕ نظرِ رحمت تہٕ نظرِ لطف تراوان۔ مگر زن تہٕ کٔمِس تانٮ۪تھ اوس ژھانڈان، یُس نہٕ نظرِ چھُس یِوان۔ اس لیے دوٚپُن دربانس، دوٚپنس، "دربان، میون شہریار اَن، میون شہریار اَن۔" آیت اللہ مرعشی نجفی وَنان شہریارس، دوٚپنس، "ژٕ ہسا ژاکھ اندر۔ ییٚمہِ ساتہٕ ژٕ اندر ژاکھ، امیر المومنینس برٛونٛہہ کَنہِ گوٚو کھڑا۔" امیر المومنینن دوٚپ مےٚ، "اے شہریار، وَن کیٛاہ چھُے وَنُن؟" ژےٚ ووٚنُتھ تَمہِ ساتہٕ، "علی ای همای رحمت، تو چه آیتی خدا را، که به ماسوا فکندی همه سایهٔ هما را۔ دل اگر خداشناسی، در رخ علی بین۔" علی ای همای رحمت، اے علی رحمتُک ہما، همه سایهٔ خدا را به ماسوا فکندی، کائنات کِس ذرس ذرس پٮ۪ٹھ ترووُتھ پننہِ رحمتُک سایہِ۔ دل اگر خداشناسی در رخ علی بین، اگر دل، اگر ژٕ خدا شناس چھُکھ، سورُے یِیہِ بوزنہٕ علی سٕنٛدِس چہرۂ مُبارکس پٮ۪ٹھ۔ یا علی، مولود کعبہ جناب علی مرتضیٰ بآواز بلند صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل محمد۔ به علی شناختم من، به خدا قسم خدا را۔ علی سٕنٛدے ذریعہٕ پرزٕنوو مےٚ، خداے سُنٛد قسم چھُم، علی سٕنٛدے ذریعہٕ پرزٕنوو خدا۔ دوٚپُس، یہِ کلام پوٚرُتھ ژےٚ تَتہِ، تَلہ ییٚتٮ۪تھ پَر، بیٚیہِ چھُ اَتھ لیکھان۔ یہِ اُستاد شہریار اگرے معروف تہٕ مشہوٗر گوٚو، تِکیٛازِ امیر المومنین علیہ الصلوٰۃ والسلام سٕنٛدِس بارگاہَس منٛز اوس تَمے ساتہٕ ووتمُت۔ یہِ چھُ ییٚتہِ آسان لیکھان، یہِ چھُ ییٚتہِ آسان امام حسینَس خٲطرٕ مرثی لیکھان۔ مگر واتان چھُ آسان امام حسین علیہ السلامس نِش۔ یہِ چھُ ییٚتہِ آسان مدح لیکھان امیر المومنین سٕنٛدِ خٲطرٕ، مگر مدح کتہِ چھُ آسان واتان؟ مدح چھُ آسان امیر المومنینس نِش واتان۔ اَسہِ چھُ باسان أسۍ چھِ لُکن پران، نا، یِم ہا چھِ، اَتھ چھِ یِم مُخٲطِب، یِم ہا چھِ داد دِنہٕ وٲلۍ۔ تَوَے حضرت امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلام اللہ تعالیٰ سُنٛد حمد کران۔ کیٛازِ چھُ حمد کران؟ دپان امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلام ارشاد فرماوان، "الحمد لله الذي جعل في الناس"، تٔمِس خۄداے سُنٛد حمد، ییٚمۍ لُکن منٛز کینٛہہ بنٲے، "يفدوا إلينا"، یِم اَسہِ پٮ۪ٹھ وٲرِد چھِ گژھان، یِم اَسہِ نِش یِوان چھِ، "يمدحونا ويرثي لنا"، یِم سٲنۍ مدح چھِ کران، یِم سانہِ خٲطرٕ مرثی چھِ پران، اَمہِ خٲطرٕ چھِ حضرت امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلام دپان، "الحمد لله"۔ الحمد لله الذي جعل لنا في الناس۔ خۄداے سُنٛد حمد، ییٚمۍ لُکن منٛز کینٛہہ بنٲے، یِم اَسہِ خٲطرٕ مرثی چھِ پران، یِم اَسہِ خٲطرٕ مرثی لیکھان چھِ، یِم اَسہِ خٲطرٕ مدح لیکھان چھِ۔ یہِ کٲم کٔمۍ سٕنٛز؟ یہِ مرثی کٔمۍ سٕنٛز کٲم چھِ؟ یہِ ذِکر حسین کٔمۍ سٕنٛز کٲم چھِ؟ یہِ ذِکر حسین چھِ کٲم حضرت سجاد سٕنٛز۔ یہِ ذِکر حسین ٲس کٲم جناب زینب سٕنٛز۔ یہِ ذِکر حسین ٲس کٲم حضرت ام کلثوم سٕنٛز۔ یہِ ٲس حضرت ام البنین، حضرت ام رباب، یِہٕنٛز کٲم ٲس یہِ۔ تہٕ ییٚمہِ ساتہٕ تاریخس منٛز وُچھان، تاریخس منٛز تہِ وُچھان أسۍ کمیت اسدی ہیوٗ نفر، تاریخس منٛز وُچھان فضیل بن رسان ہیوٗ نفر، تاریخس منٛز وُچھان أسۍ ابو ہارون مکفوف، جعفر بن عفان طائی، بیٚیہِ یِہوے دعبل خزاعی، یِمن ائمہ معصومین علیہم السلام یوٗتاہ احترام چھُ کران، یوٗتاہ مقام یِہُنٛد گٔنٛزراوُن۔ یِہوے ابو ہارون مکفوف وَنان، اَکہِ ساتہٕ ہسا گوس، ابو ہارون مکفوف، مکفوف گوٚو نابینا، أمِس اوس نہٕ أچھن گاش کینٛہہ۔ ابو ہارون اوسُس ناو، وَنان چھِس ابو ہارون نابینا، یعنی مکفوف۔ گاش اوسُس نہٕ کینٛہہ، مگر مدح اوس وَنان، مرثی اوس لیکھان۔ یِہوے آو امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلامس نِش۔ ییٚمہِ ساتہٕ اَکہِ لَٹہِ امامس نِش آو، امام دوٚپُس، "أنشدني في الحسين"، میانہِ خٲطرٕ پَر امام حسین سٕنٛز مرثی، میانہِ خٲطرٕ پَر۔ پردٕ آو ترٛاونہٕ، سٲری گرِکۍ آیہِ بُلاونہٕ، تِم روٗدۍ پردس پٔتۍ کِنۍ۔ ابو ہارون چھُ مرثی پَران۔ حضرت امام صادقن کوٚر تیوٗتاہ گِریہِ، مگر تَمہِ پتہٕ ووٚننس، "أنشدني كما تنشدون"، میانہِ خٲطرٕ کر تِتھے پٲٹھۍ پَر مرثی، یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پَران چھِو، یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پننِس قبیلس منٛز پَران چھِو نا، یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پننِس لہجس منٛز پَران چھِو نا، یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پننِس آہنگس منٛز پَران چھِو نا، تِتھے پٲٹھۍ پَر۔ یُس لہجہٕ تۄہہِ وُزناوان چھُو نا، تِتھے پٲٹھۍ پَر۔ اگرے ابو ہارون سٕنٛدِ بدلہٕ کانٛہہ کٲشُر آسہِ نا، سُہ کرِ ہا یِتھے پٲٹھۍ مرثی۔ مگر امام صادق چھُ دپان، یِتھ پٲٹھۍ ژٕ امام باڑن منٛز مرثی چھُکھ نا پَران، میانہِ خٲطرٕ پَر تِتھے پٲٹھۍ۔ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پانہٕ وَنان چھِو، تِتھے پٲٹھۍ۔ یَتھ رِقت آمیز لہجس منٛز تِتھے پٲٹھۍ، "كما تنشدون"۔ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ پَران چھِو، تِتھے پٲٹھۍ پَر میانہِ خٲطرٕ۔ ابو ہارون مکفوفن کوٚر بیٛاکھ مرثی۔ یہِ مرثی ییٚمہِ ساتہٕ پٔر نا، اَتہِ آو وَدُن، سٲری چھِ وَدان۔ ابو ہارون دَپان، پردس پٔتۍ کِنۍ آسہٕ زَنہِ تہِ وَدان۔ واویلا گوٚو امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلام سٕنٛدِس گرس منٛز۔ ابو ہارونس چھُ نیرُن، امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلام چھُس دَپان، اے ابو ہارون، ژےٚ ترٛاونووُتھ اوٚش، مےٚ نہ چھُے نہٕ دِنہٕ خٲطرٕ کِہیٖنۍ۔ مگر دیُتنس۔ بلکہ اندر آیہِ اکھ رُمال ترٛاونہٕ، اندر آیہِ اکھ رُمال ترٛاونہٕ، اَتھ رُمالہِ منٛز ترٛایہِ یِمو گرس منٛز یِم روزان ٲسۍ، تِمو ترٛٲے پنٕنۍ سۄنہٕ وَس، یِم تہِ سوٗزِکھ أمِس ابو ہارونس خٲطرٕ۔ مگر اصلی چیٖز چھُس اَمہِ پتہٕ دِوان، اصلی چیٖز چھُس وۄنۍ دِوان، دپان چھُس، اے یا ابو ہارون، اے ابو ہارون، "من أنشد في الحسين"، اے ابو ہارون، ییٚلہِ امام حسین علیہ السلامس پٮ۪ٹھ مرثی وَنہِ، "من أنشد في الحسين شعرا"، ییٚلہِ امام حسین علیہ السلامس پٮ۪ٹھ اکھ شعر ووٚن، نظم ؤنِن، مرثی ؤنِن، "بكى"، ووٚدُن، "وأبكى 10"، بیٚیہِ ودنٲوِن 10۔ تَمہِ پتہٕ چھُ امام صادق دَپان، "وأبكى خمسة"، بیٚیہِ وَدنٲوِن پانٛژَے نفر۔ پتہٕ چھُ امام صادق ونان، "وأبكى واحدا"، اَکُے نفر ودنووُن، "كتبت له الجنة"، تٔمِس خٲطرٕ آسہِ جنت۔ أمِس مرحوٗم سٕنٛدیو مرثیو کۭتیاہ لُکھ آسن ودنٲومٕتۍ؟ کوٗتاہ اوٚش آسہِ أمۍ سٕنٛدیو مرثیو سۭتۍ لُکن آمُت؟ کوٗتاہ اوٚش آسہِ امام حسین علیہ الصلوٰۃ والسلام سٕنٛدِ خٲطرٕ أچھو منٛزٕ درٛامُت أمۍ سٕنٛدیو مرثیو سۭتۍ؟ جعفر ابن عفانس تہِ ونان، "ہے جعفر، مےٚ ہا بوٗز ژٕ چھُکھ مرثی پران، بہٕ تہِ ہا چھُس یژھان چٲنۍ مرثی بوزٕنۍ، مگر ژٕ کِتھ پٲٹھۍ چھُکھ پران؟" جعفر ابن عفان دپان، "مےٚ تہِ پٔر مرثی، امام صادقن ووٚد یوٗتاہ، مےٚ کٔر مرثی بنٛد، مےٚ دوٚپ یہِ گوٚژھ نہٕ میانہِ کھۄتہٕ زیادٕ گژھُن، مےٚ کٔر مرثی بنٛد، یوٗتاہ ووٚد امام جعفر صادق علیہ السلام۔" مگر امام جعفر صادق علیہ السلام دپان، "ژٕ کیازِ رُکیوکھ؟" دوٚپُس، "مےٚ نہ حض چھَنہٕ وۄنۍ ہٮ۪کتھ کینٛہہ، بہٕ نہ حض چھُس نہٕ ہٮ۪کان چون وَدُن برداشت کٔرِتھ کینٛہہ۔" یِہُنٛد مقام چھُ واریاہ تھوٚد، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ تصورٕے کٔرِتھ۔ یِہِنٛدے خٲطرٕ چھُنا ووٚنمُت امام صادق علیہ الصلوٰۃ والسلام، "من قال فينا بيت شعر"، یُس سانہِ خٲطرٕ اکھ بیت شعر وَنہِ، "بنى الله له بيتا في الجنة"، تٔمِس خٲطرٕ چھُ اللہ تعالیٰ جنتس منٛز گرٕ بناوان۔ یُس سانہِ خٲطرٕ اکھ بیت شعر وَنہِ، اللہ تعالیٰ چھُ تٔمِس خٲطرٕ جنتس منٛز گرٕ بناوان۔ بر شان محمد و اہل بیت محمد باواز بلند صلوات۔ اللهم صل بنام حسین علیہ الصلوٰۃ والسلام، بیاکھ اکھ صلوات۔ اللهم صل على رستہ رستہ جب اپنی زبان پہ نام علی ہوگا، رستہ رستہ جب اپنی زبان پہ نام علی ہوگا، منزل استقبال کرے گی، عزت ہم کو ڈھونڈے گی، شبیر کی الفت سینے میں رہے گی، جب تک علی کا عشق دل میں رہے گا، ہم جنت کی کیا فکر کریں گے، جنت ہم کو ڈھونڈے گی۔ بنام امام حسین علیہ الصلوٰۃ والسلام، بیاکھ اکھ صلوات۔ اللهم صل على محمد. جنت کوئی باغ فدک نہیں ہے، جنت کوئی باغ فدک نہیں ہے کہ کوئی بھی آ کے چھین لے۔ کوثر کوئی زمزم یا فرات نہیں کہ کوئی بھی آ کے پی لے۔ سن لے منکر آل نبی، جس نے حق ادا کیا آل عبا اور فرقان کا، اصل میں وہی حقدار ہے جنت و کوثر کا۔ بنام ساقی کوثر باواز بلند صلوات۔ اللهم صل على محمد. علی کے نام ماننے والا، علی کرے اقرار، علی کے نام ماننے والا، علی کرے اقرار، علی کو سوچو سمجھو، علی ہے شیر جبار، جس نے علی نہ مانا، اس نے کیا ہے کیا؟ علی چھُ وصی رسول اللہ، چھُ مشکل کشا مولا۔ نیرن سٲری قبرو، ہر کانٛہہ اکھ میژ دٕنان، نیرن سٲری قبرو، ہر کانٛہہ اکھ میژ دٕنان۔ ییٚمۍ ووٚدمُت آسہِ حسینس، سُہ مہمانن مہمان۔ ییٚمۍ ووٚدمُت آسہِ حسینس، سُہ مہمانن مہمان۔ چاوناوٮ۪کھ آبِ کوثر پانہٕ فاطمہ زہرا۔ علی چھُ وصی رسول اللہ، چھُ مشکل کشا مولا۔ در خانہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا باواز بلند صلوات۔ اللهم صل على محمد وآل وۄنۍ چھُ وقت کم۔ یِہوے امیر المومنین، یِہوے ساقی کوثر وعدٕ کران تۄہہِ سۭتۍ، یِمن ودن والٮ۪ن سۭتۍ، پننٮ۪ن دوستدارن۔ اکھ شٲگِرد اوس امیر المومنین سُنٛد، ییٚمِس ناو چھُ حارث ہمدانی۔ أمِسٕے ونان، "اے حارث ہمدانی، میانٮ۪ن شیعن، میانٮ۪ن دوستن دِیِو بشارت۔ من یمت یرنی، ییٚمہِ ساتہٕ مرن مےٚ ہا وٕچھِو، مرنہٕ وِزِ ہا وٕچھِو مےٚ، بہٕ ہا یِمو مرنہٕ پتہٕ ہر جایہِ ضروٗرت۔" توے اکھ عربی شٲعر، ییٚمِس ناو اوس سید حمیری، یہِ پننِس شعرس منٛز ونان، "یا حار ہمدان من یمت یرنی"، اے حارث ہمدان، یُس تہِ مرِ مےٚ وٕچھ۔ توے بیاکھ اکھ فارسی شٲعر تہِ ونان، اے کہ گفتی، یُس تہِ مرِ نا، ییٚمِس تہِ مرُن چھُ نا، یُس تہِ مومن آسہِ، یُس امام حسینس پٮ۪ٹھ ودن وول آسہِ، ییٚلہِ مران آسہِ نا، اتی آسٮ۪س بالینس پٮ۪ٹھ حضرت حسین علیہ السلام، اتی آسٮ۪س بالینس پٮ۪ٹھ امام علی مرتضیٰ علیہ السلام۔ توے اکھ شٲعر، فارسی شٲعر ونان، "اے کہ گفتی من یمت یرنی، جان فدائے کلام دلجویت۔ اے کاش روزی ہزار مرتبہ من دیدم و گفتمی ہمین رویت۔" دپان، اے سُہ ییٚمۍ ووٚن، یُس مرِ تہٕ مےٚ وٕچھ، امیر المومنینس مخاطب گژھان۔ "اے کہ گفتی من یمت یرنی"، اے امیر المومنین، ژےٚ ووٚنُتھ نا، یُس مرِ مےٚ وٕچھ۔ میون زُو ٲسِن فدا چٲنِس اَتھ کلامس۔ "اے کاش روزی ہزار مرتبہ من"، اے کاش دۄہس آسہٕ ہا بہٕ ساسہِ لٹہِ مران۔ "مردم و دیدمی ہمین رویت"، ساسہِ لٹہِ آسہٕ ہا دۄہس مران، ساسہِ لٹہِ آسہٕ ہا چٲنِس رویہِ مبارکس زیارت کران۔ تِکیازِ ژےٚ چھُتھ ووٚنمُت، ییٚمہِ ساتہٕ مرِ، ژٕ وٕچھ زیارت گژھِ۔ اے کاش بہٕ مرٕ ہا دۄہس ساسہِ لٹہِ، ساسہِ لٹہِ کرٕ ہا چٲنۍ زیارت۔ یِہوے سید حمیری، ییٚمہِ ساتہٕ ٲخری وقت آس نا، یہِ سید حمیری اوس جوٲنی منٛز، یہِ اوس بوٚڑ بارٕ، أمۍ چھِ 2300 قصیٖدٕ، چھِ أمۍ فقط لیٚچھمٕژ اہلِ بیتن ہٕنٛدٮ۪ن شانن منٛز، 2300 قصیٖدٕ۔ یِم ہاشمیات أمۍ سٕنٛدۍ جمع چھِ گٔمٕتۍ، 2300 قصیٖدٕ چھِ أمۍ ہاشمیاتس منٛز لیٚکھمٕتۍ، باقی قصیٖدٕ گٔے الگ۔ یُتھُے یہِ گُزریو نا، جوٲنی منٛز اوس یہِ تھوڑا بھٹکیومُت، یہِ اوس بیٚیِس مذہبس سۭتۍ، یہِ اوس ترٛیٚیِم امام مانان، یہِ اوس ژوٗرِمِس امامس اوس نہٕ مانان کینٛہہ، امام سجاد علیہ السلامس۔ پتہٕ امام صادق علیہ السلامن کٔر أمِس ہدایت، پتہٕ مون، پتہٕ بنیو یہِ اصلی شیعہ۔ جوٲنی منٛز اوس نہٕ کینٛہہ۔ ییٚمہِ ساتہٕ وۄنۍ موٗد، بوٚڑ بارٕ شٲعر اوس، نامور شٲعر اوس، دٔچھِنۍ کھووٕرۍ ٲسۍ سٲری آمٕتۍ، ہمسایہِ ٲسۍ آمٕتۍ، پنٕنۍ ٲسۍ آمٕتۍ، وۄپر ٲسۍ آمٕتۍ، سٲری ٲسۍ آمٕتۍ۔ وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ زُو چھُ نا دِوان، اَکہِ لَٹہِ گوٚو أمۍ سٕنٛدِس چہرَس پٮ۪ٹھ اَکھ کرٛہُن داغ نموٗدار۔ یِہوے داغ گوٚو بَڑان، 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 سورُے بُتھ گوٚو أمۍ سُنٛد کرٛہُن۔ یِم دٔچھِنۍ کھووٕرۍ ٲسۍ نا مُخٲلِف، تِمو دوٚپ، "وٕچھ تہٕ کیٛاہ گوس؟ یہِ اوس گۄڈَے ٹھیٖک، یہِ گوٚو ڈوٚل پَتہٕ۔" أمِس پھُٹ دِل۔ "أهكذا يفعل بأوليائكم؟" اے امیر المومنین، یی چھا پننٮ۪ن دوستن سۭتۍ کران؟ یی چھا پننٮ۪ن دوستن سۭتۍ کران؟ ییٚتٮ۪تھ یہِ نموٗدار اوس گوٚمُت، یہِ کرٛہُن داغ، اَتہِ گوٚو سفید داغ اکھ نموٗدار۔ وارٕ وارٕ گوٚو یہِ سفید داغ بڑان، أمۍ سُنٛد سورُے چہرٕ گوٚو روشن تہٕ منور۔ مسکراہٹ ترٛٲوٕن، مسکراہٹ ترٛٲوٕن۔ یُتھُے مسکراہٹ ترٛٲوٕن، پتہٕ ووٚنُن، دوٚپُن، "كذب الزاعمون أن عليا لم ينج محبه من هنات"۔ اَپُز چھِ تِم وَنان، یِم زعم چھِ کران، یِم گُمان چھِ کران، علی بچایہِ نہٕ پننٮ۪ن دوستن سختیو تہٕ مُشکِلو نِش۔ یہِ شعر ووٚنُن اَمی ساتہٕ۔ "قد وربي دخلت جنة عدن وعفا لي الإله عن سيئاتي"۔ خداے سُنٛد قسم، بہٕ گوس جنت عدنس منٛز دٲخِل۔ اللہ تعالیٰ ہن بخشی میٲنۍ سٲری گۄناہ۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ شعر ووٚنُن، تَمہِ پتہٕ ووٚنُن بڑِ، "السلام علیک یا امیر المومنین"۔ امیر المومنین اوسُس برونٛہہ کَنہِ ووتمُت، "السلام علیک یا امیر المومنین" ووٚنُن تہٕ ییٚمہِ دُنیا دیُتُن رۄخصت۔ تِکیازِ امیر المومنین چھُ وعدٕ کوٚرمُت، بہٕ ہسا یِمو، مےٚ وٕچھِو۔ یُس میون ذِکِر آسہِ کران، بہٕ کرٕ تٔمۍ سُنٛد ذِکِر، بہٕ یِمہٕ تٔمِس پتہٕ۔ دوٗر کیازِ گژھو؟ پننِس کٔشیٖرِ منٛز یِم عبادات وٕچھو۔ دَپان ییٚمہِ ساتہٕ حبہٕ صٲب خواجہ حکیٖم حبیب اللہ مرثی نگار چھُ، یُس مدفوٗن چھُ کَتہِ؟ حسن آبادس، حسن آبادس۔ حبہٕ صٲب ییٚمہِ ساتہٕ گُزریو نا، مولوی حیدر علی انصاری صٲب اوس تَمہِ ساتہٕ نجفس منٛز آسان پران۔ حبہٕ صٲب گُزریو ییٚتہِ، مولوی حیدر علی انصاریَن وٕچھ حبہٕ صٲب، وٕچھُن کربلاہَس منٛز، نجفس منٛز، نجفس منٛز وٕچھُن۔ تِکیازِ پتہٕ اوسُن ووٚنمُت، "فلٲنۍ دۄہ وٕچھ مےٚ"، دوٚپُس، "تَمے دۄہ گُزریو نا سُہ"، پتہٕ ییٚلہِ معلوٗم آو کرنہٕ، تَمے دۄہ اوس گُزریومُت۔ یہِ چھِ زبٲنی رِوایت، ییٚمہِ ساتہٕ حبہٕ صٲب، حکیٖم حبیب اللہ دفن آو کرنہٕ حسن آبادس منٛز، یُتھُے حسن آبادس منٛز یِم ملکس چھِ ونان، دپان، اَکہِ لٹہِ سۭتۍ توٚر مےٚ فِکرِ، ہے، زِندٕ نفر چھُ، زِندٕ نفر چھُ۔ زبان گٔے یلہٕ، حبہٕ صٲبن ووٚن، "السلام علیک یا سید الشہداء۔" امام حسین علیہ السلامس کٔرٕن سلام، تِکیازِ امام حسین اوسُس ووتمُت کرنہٕ۔ یُس حسینس خٲطرٕ آسہِ، حسین چھُ تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ۔ سٲنۍ پیٚترن علامہ مصطفیٰ حسین انصاری صٲب، اعلی اللہ مقامہ، سُہ تہِ اوس شٲعر، تِکیازِ تٔمۍ سُنٛد شعری مجموعہ تہِ چھُ آمُت چھاپ کرنہٕ۔ تٔمۍ چھِ واریاہ منقبت تہِ لیچھمٕژ، تٔمۍ چھُ واریاہ، شِکوٕ تہٕ جواب شِکوٕ تہِ لیوٗکھمُت۔ تٔمۍ ٲس وصیت کٔرمٕژ، دوٚپمُت اوسُن، "یہِ اکھ شعر لیکھزیو میانہِ قبرِ پٮ۪ٹھ۔" گٔژھِو بام اکبر، تتہِ چھُ یہِ شعر لیکھِتھ۔ اکھ گٔے سیوٚد لوح یۄس برٛونٛہہ پٮ۪ٹھ کَنہِ چھِ، تَتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ یہِ لیکھِتھ کینٛہہ، مگر قبرِ پٮ۪ٹھ یۄس کَنہِ چھِ آمٕژ دٔچھِنۍ تہٕ کھووُر ترٛاونہٕ، تَتھ پٮ۪ٹھ چھُ یہِ شعر لیکھِتھ۔ تٔمۍ سُنٛد پَنُن شعر۔ قبر منکر پر نکیر و منکر آتے ہیں، قبر مومن پر والد شبیر آتے ہیں۔ نہ کرو مجھ سے سوال مرقد کا، ہٹو ہٹو جناب امیر آتے ہیں۔ یہِ شعر چھُ وٕنکیٚنَس تہِ تَتٮ۪تھ لیکھِتھ۔ یِم حض چھِ یِوان، یِم چھِنہٕ پنٛنٮ۪ن ترٛاوان کینٛہہ۔ اگرے بیٚیِس أکِس مرثی نگار سُنٛد ذِکِر کرو، حکیٖم حسن علی، أمۍ نا واریاہ مرثی چھِ لیچھمٕژ۔ کاسہٕ چھُ أمۍ لیوٚکھمُت، بے نقطہٕ چھُن لیوٚکھمُت، جہالت چھَن لیچھمٕژ، شام چھُن لیوٚکھمُت، واریاہ چھِ لیچھمٕژ۔ یِہوٚے گُزریو 1916 منٛز، تِکیٛازِ یہِ اوس مہاراجا پرتاپ سِنٛگُن خاص طبیب تہٕ حکیٖم۔ یہِ گُزریو کَتہِ؟ جیٚمہِ۔ دفن آو جیٚمہِ کرنہٕ۔ دَپان شاید یہِ ہسا آو شہیٖد کرنہٕ، تِکیٛازِ یِم ڈوگرٕ أمۍ سٕنٛدِس دربارَس منٛز ٲسۍ، تِمَن اوس أمۍ سُنٛد حسد، أمِس دیُتُکھ زہر تہٕ یہِ ہسا گوٚو، اچانک گُزریو۔ أمِس اوس اکھ خٲدِم، أمِس ناو اوس طٲلب خان۔ یِم واقعات چھِ لیکھمٕتۍ، کِتابَن منٛز چھِ یِم لیکھِتھ۔ طٲلب خان دَپان، اَمہِ دۄہ ییٚمہِ دۄہ یہِ گُزریو، اَمے دۄہ صُبحٲے ہسا گوس بہٕ مسجدِ منٛز، اَتہِ ہسا وُچھ مےٚ اکھ نوٗرٲنی شکلہِ وول، عربی لباسا لٲگِتھ اکھ شخصا، یہِ تہِ اوس میٛٲنی پٲٹھۍ نٮ۪ماز پَران۔ ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ معلوٗم کوٚر، مےٚ دوٚپمَس، "ژٕ کَتہِ پٮ۪ٹھ چھُکھ آمُت؟" دوٚپُن، "بہٕ چھُس عراقہٕ پٮ۪ٹھ آمُت۔" وۄنۍ یَتھ غُربتَس منٛز حکیٖم حسن علی یَن اِنتِقال کوٚر، أمِس اوس نہٕ وۄنۍ کانٛہہ سہارا أمِس خٲدمَس۔ یہِ گوٚو أمِسٕے عٲلمَس نِش۔ بُلووُن یہِ، دوٚپنَس، "مےٚ کَر تہٕ مَدَد۔" سُہ شخص آو، سُہ عمامہٕ وول آو، سُہ نوٗرٲنی شکلہِ وول آو، دوٚپنَس، "بیٚیہِ چھُی ژےٚ کانٛہہ پنٛنہِ مسلکُک؟ بیٚیہِ چھا کانٛہہ ییٚتہِ شیعہ؟" دوٚپنَس، "بیٚیہِ چھُنہٕ کانٛہہ، زٕ بلتی چھِ، اَکھ چھُ أمۍ مِثال مَحلُک اَکھ نفرا چھُ، أسۍ چھِ زٕ ترٛےٚ نفر کُلۍ ییٚتہِ۔" دوٚپنَس، "اَنُکھ تِم، تِم کَرَن مےٚ مَدَد۔" أمۍ وٲج پنٕنۍ قبا، پانے کھٔنِن قبر، أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ بنٲوٕن لحد، پانے دیُتنَس غسل، پانے وولُن اَتھ قبرِ منٛز۔ مہاراجس گٔے خبر، اَتہِ ٲسۍ واریاہ آمٕتۍ، بیٚیہِ تہِ آے واریاہ، تِکیٛازِ دربارُک نفر اوس حکیٖم حسن علی، دربارُک نفر اوس، واریاہ بیٚیہِ عٲلِم تہِ آے۔ تِمو پٔر پننہِ پننہِ طریٖقہٕ مجلس، تِمو پٔر پننہِ پننہِ طریٖقہٕ پٔر تِمو نمازِ جنازہ۔ أمۍ عٲلمن پٔر شیعہ طریٖقہٕ أمۍ سُنٛد نمازِ۔ مہاراجن سوٗز یِمن خٲطرٕ انعام، یِمن عٲلمن خٲطرٕ ململٕکۍ یِم سوٗزِکھ، مگر أمۍ روٚٹ نہٕ کینٛہہ۔ ییٚمہِ ساتہٕ یہِ خٲدِم چھُ أمِس استفسار کران، دَپان چھُس، "ژےٚ کیٛازِ حض روٚٹُتھ نہٕ؟" دوٚپنَس، "سانہِ خٲطرٕ چھُنہٕ جٲیز۔" مےٚ چھُ تۄہہِ فِکرِ تَرُن، یہِ کُس اوس؟ امیر المومنین ما چھُ فقط ابو ذر سٕنٛدِ خٲطرٕ ربذہ کِس میدانس منٛز یِوان؟ امیر المومنین ما چھُ فقط سلمان فارسی سٕنٛدِ خٲطرٕ مدائن واتان؟ امیر المومنین ہیٚکہِ وٲتِتھ یِمن خٲطرٕ تہِ، یِم حض ہمیشہِ یاد ٲسۍ کران۔ یہِ کیٛازِ ووت امیر المومنین؟ تِکیٛازِ أمی حکیم حسن علی یَن اوس نا ووٚنمُت أکِس مرثی منٛز، اور تۄہہِ چھا یاد؟ مگر مےٚ تہِ چھُنہٕ یاد، مےٚ چھُ لیکھِتھ اوٚنمُت۔ حکیم حسن علی یَن چھُ بے نقطہٕ کِس مدحس منٛز لیوٚکھمُت۔ سُہ شاید تُہۍ پیٛانٲیِو مےٚ یاد۔ کرم دُنیہُک پرٛتھ عُقدہ وا سُہ مُشکِل کُشا۔ غم نِش کرم خوشحالٕے۔ گوٚو دُنیہُک حال ووٚنُن، کرم دُنیہُک پرٛتھ عُقدہ وا سُہ مُشکِل کُشا۔ دُنیہُک حال ووٚنُن نا، پتہٕ چھُ مرنُک حال تہِ ونُن۔ کیٛاہ چھُ ونان؟ مےٚ شانٛد پٮ۪ٹھ سُہ شاہ واتٮ۪م وقتِ نزع۔ آسم ہمراہ ییٚلہِ قبرِ کھۄر والہٕ۔ شاندس پٮ۪ٹھ آسم نزع کیٛاہ؟ قبرِ منٛز ییٚمہِ ساتہٕ کھۄر والہٕ، تَمہِ ساتہٕ قبرِ منٛز آسم، تَمہِ ساتہٕ تہِ آسم سۭتۍ۔ کرم جواب تلقین امیر المومنین، ییٚلہِ نکیرین کرنم سوال۔ تَمہِ ساتہٕ نکیرین ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ سوال کرن، تَمہِ ساتہٕ تہِ آسہِ جواب دِوان۔ تِہنٛدِ احضار مۄکلہِ قبرِ ہُنٛد فشار، زن گُلستان سپدم سُہ بٲغ آلٲد۔ چھُ حکیٖم حسن لیکھمُت۔ مگر یہِ کر، یہِ کٔمِس نَس خٲطرٕ؟ یہِ وقتِ نزع کٔمِس خٲطرٕ؟ قبرِ والنہٕ وِزِ کٔمِس خٲطرٕ؟ نکیرین ہٕنٛدِ سوال وِزِ کٔمِس خٲطرٕ؟ ہر کٲنٛسہِ خٲطرٕ یہِ، یُس زبان پٮ۪ٹھ علی علی آسہِ کران، تٔمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ یہِ؟ نہ، نہ، نہ۔ ییٚمِس لوحِ دِلس نقش آسہِ حُبِ شاہ، یُس نہٕ دِلس منٛز آسُن حُبِ شاہ۔ امام علی علیہ السلام، امام حسین سُنٛد محبت گژھِ دِلس منٛز آسُن۔ زبٲنۍ زبٲنۍ مہٕ کر حسین حسین، زبٲنۍ زبٲنۍ مہٕ کر علی علی۔ دِلس منٛز گژھِ علی آسُن، دِلس منٛز گژھِ حسین آسُن۔ ییٚمِس لوحِ دِلس نقش آسہِ حُبِ شاہ، تس ضروٗر محمود سپنس معلوم۔ دِلُک حُب۔ یہِ چھُ یی، ییٚمہِ ساتہٕ یاد صٲب تہِ آسہِ درٛامُت، ییٚمہِ ساتہٕ زُو اوس دِوان، ییٚمہِ ساتہٕ گُزریو، ییٚمِس ییٚمِس شیٚچھ گٔے، ییٚمِس ییٚمِس پے لوٚگ، ووت۔ عالی شان طریٖقہٕ آو تُلنہٕ۔ کۭتیٛاہ ٲسۍ تابوٗتھ تُلنہٕ خٲطرٕ؟ مگر ییٚمہِ ساتہٕ أمِس آسہِ نظر پیٚمٕژ پننِس مولاہس پٮ۪ٹھ، تمہِ ساتہٕ ما آسہِ شرمندٕ گوٚمُت، تمہِ ساتہٕ ما آسٮ۪س حیا گوٚمُت؟ حیا کیٛاہ آسٮ۪س گوٚمُت؟ حیا آسٮ۪س گوٚمُت یہِ زِ میٲنِس آغس اوس نہٕ کربلاہس منٛز۔ مےٚ چھِ ییٖتیٛاہ آمٕتۍ تُلنہٕ خٲطرٕ، مگر میٲنِس آغس اوس نہٕ کربلاہس منٛز اکھ نفر تہِ تُلنہٕ خٲطرٕ۔ یِم ہسا تَمہِ ساتہٕ تہِ یِہوٚے مرثی پران، آغا ژٕ کوٗتاہ مظلوم۔ پنُن جنازٕ وٕچھِتھ حسین سٕنٛز مظلومیت یاد پٮ۪وان۔ وٕنہِ آو نہ وننہٕ، وٕنہِ آو نہ وننہٕ مقبرس پٮ۪ٹھ۔ أمِس ٲس وصیت کٔرمٕژ، ترٛٮ۪ن دۄہن ییٖتِس کالس میٲنۍ فاتحہ خوٲنی کٔرِو، تیٖتِس کالس پٔرۍزیو میانہِ قبرِ پٮ۪ٹھ مرثی۔ کیٛازِ؟ تِکیٛازِ میون آغا اوس نہ ترٛٮ۪ن دۄہن میدانِ کربلاہس منٛز۔ بیٚیہِ دپان بہٕ ڈورا۔ خبر میون آغا ما ونہِ، ژےٚ چھِ ییٖتیٛاہ آمٕتۍ مےٚ ترٛٮ۪ن دۄہن۔ دپس آغا، یِم چھی نہٕ میانہِ خٲطرٕ آمٕتۍ۔ مولا، یِم چھی نہٕ میانہِ خٲطرٕ آمٕتۍ۔ یِم چھِ چٲنی مرثی پران۔ یِم چھِ چٲنی مرثی پران۔ تۄہہِ اوسوٕ مےٚ نصیحت کٔرمٕژ، میٲنِس مقبرس پٮ۪ٹھ پٔرۍزیو مرثی، مگر حسینس سا ؤنۍزیو۔ بہٕ ونہٕ پننِس آغس، دپس، مولا، یِم چھِ آمٕتۍ، مگر یِم چھی ژےٚ ودان۔ ژٕ کوٗتاہ مظلوم، کوٗتاہ مظلوم۔ مےٚ ییٖتیٛاہ آیہِ، ژےٚ کُس اوسُے؟ ژےٚ نے اوسُے نِشان تہِ پٮ۪ٹھ کِہیٖنۍ۔ ژےٚ نے اوسُے نہٕ زندگی کانٛہہ روٗدمُت۔ اے علی اکبر آسہِ ہا، سُہ دِیہِ ہا پننِس مٲلِس۔ حضرت عباس آسہِ ہا، سُہ دِیہِ ہا پننِس بٲیِس۔ اَتہِ کِہیٖنۍ اوس نہٕ۔ کُس اوس؟ اکھ جناب زینب ٲس نہ؟ اکھ جناب زینب ٲس وٕچھان پننِس بٲیِس کِتھ پٲٹھۍ مارنس۔ اکھ جناب زینب ٲس وٕچھان پننِس بٲیِس شہید گژھان۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا ژھانڈان پننِس بٲیِس میدانِ کربلاہس منٛز۔ میدانِ کربلاہس منٛز ییٚمہِ ساتہٕ بٲے جان رووُس نہ، امام حسین روو، جناب زینب سلام اللہ علیہا، گرد و غبار گوٚو جٲری۔ جناب زینب درٛایہِ خۭمہٕ منٛز، بُرقہٕ لٲگِتھ درٛایہِ جناب زینب۔ بہٕ ٲس تَتھ تلِ زینبیَس پٮ۪ٹھ۔ ییٚمہِ ساتہٕ تلِ زینبیَس پٮ۪ٹھ بہٕ ٲس، اَسہِ چھِ وۄنۍ نظر ترٛاوان، بٲے کَتہِ چھُ؟ بٲے جانَس ژھانٛڈان میدانِ کربلاہَس منٛز۔ وۄنۍ چھُنہ اَکُے روٗدمُت اِمام حُسینَس یِہوٚے جناب زینب سلام اللہ علیہا وٕچھنہٕ خٲطرٕ۔ جناب زینب چھِ وٕچھان، بہٕ ٲس تلِ زینبیَس پٮ۪ٹھ۔ وۄنۍ چھِ نظر ترٛاوان، اَتھ چھُس نہٕ کِہیٖنۍ یِوان اَتھِ، مگر مُتوجہ چھُ گژھان، ییٚمِس تیٖر سُہ أکسٕے جایہِ تیٖر لگاوان، ییٚمِس شمشیر أکسٕے جایہِ شمشیر لگاوان، ییٚمِس نیزٕ أکسٕے جایہِ نیزٕ لگاوان، ییٚمِس نہٕ کانٛہہ ہتھیار تٔمۍ ہلمَس منٛز کَنہِ رٔچمٕژ أکسٕے جایہِ لگاوان۔ موٗنہٕ خنجر روٚٹُن اَتھس منٛز، شِمرس چھُ ذبح کرُن امام حسین۔ آے اَکہِ طرفہٕ حکومت ہوٚٹ، دوٚیمہِ طرفہٕ موٗنہٕ خنجر، اَکہِ طرفہٕ جناب زینب، بیٚیہِ طرفہٕ امام حسین۔ جناب زینب وٕچھان شِمر بہَو ضربو سۭتۍ امام حسین سُنٛد سر جدا کران۔ سر جدا کرنہٕ پتہٕ جناب زینب بیٛاکھ منظر وٕچھان۔ کیٛاہ منظر چھِ وٕچھان؟ وٕچھان چھِ امام حسین سُنٛد سر آو سوار کرنہٕ نیزس پٮ۪ٹھ۔ ییٚمہِ ساتہٕ نیزس پٮ۪ٹھ آو سر سوار کرنہٕ، جناب زینب چھِ سلام کران۔ دپان چھَس، "السلام علیک یا ابا عبداللہ۔" اے میانہِ بایہِ میون سلام ٲسِنَے، اے میانہِ بایہِ میون ٲخری سلام ٲسِنَے۔ ألا لعنة الله على القوم الفاسقين. احوال یوم مےٚ ہسا برٛونٛہہ گژھان چھِ پٮ۪نہٕ لٲگۍ۔ یہِ ٲس حضرت زینب سلام سٕنٛز، رضی اللہ عنہا، اَسہِ غریٖبن ہٕنٛز غریٖب کورِ کَرو دیٖن دُنیا آباد۔ کورِ مالٮ۪ن ہٕنٛدٮ۪ن مُشکِلن کَرو آسان۔ حضرت زینب تھٲیِو تُہٕنٛزن کورٮ۪ن دیٖن دُنیا آباد۔ کیٛاہ ووٚن حضرت زینبن، کَس آسہِ توفیٖق؟ سُہ صاحب اطلاع مجلس منٛز حضرت زینبس سۭتۍ کَرو مجلس۔ کیٛاہ ووٚن حضرت زینبن؟ معٲفی دِژ مےٚ تَتھ۔ وَدان ٲسٕس قبیٖلہٕ دار مےٚ نظر۔ انت زمزم والصفا يا فؤاد المصطفى، يا تمر قلبي.